Hrona Viachhâh program a saituhpazy, Beipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. Abeipa ta daihti pha maniah pie ta, Hrona Viachhâh program siepahliepa ta, a bie papua thei heih awpa ta, khokheina maniah patosatuhpa eima Khazohpa moh cha reithaipa ta y mawh sy. Amen. Eima hnôh lâ ta hâta ta eima reipa hawhta, atanoh he cha Christmas lâ heihpa ta, Abeipa bie eima pachâ pahmô awpa nata eima nathlie awpa châ sala. Eima biepipa châta ei vaw tlupa cha, Christmas hmeiseihpa nata, moto châta thâtihpha cha khâpa ma a châ, tahpa he a châ aw. Eima biehrai pahniehna awpa ta miano tawhta vaw nathlie ei sila. Thâtihpha Luka bo 2 châ 10 na he nathlie tua ei sila. Vâlyuchâpa chata ama hnohta, Chi kha u, nathlie teh u, moto châta thâtihpha aly y ngaitapa cha ei cha vaw tlôkheipa ei hih. Chi kha u, nathlie teh u, moto châta thâtihpha aly y ngaitapa ei cha vaw tlôkheipa ei hih. Thâtihpha Zawhana bo 1 châ 17 liata cha, Khazohpa ta ryhpa cha Mawsi hmâpa ta pie ta, ngiachhiena nata hmeiseihna deikua cha Krista zawhzi ta a vaw ypa a châ. Khazohpa ta ryhpa cha Mawsi hmâpa ta pie ta, ngiachhiena nata hmeiseihna deikua cha Zisu Krista zawhzi ta a vaw ypa a châ. Abeipa ta a bie byhnâ pie mawh sy. Amen. Moto châta thâtihpha tahpa nata Christmas hmeiseihpa tahpa zy châta, eima palôhru liata y awpa ta ei vaw kho cha, Zawhana bo 1 châ 17 liata heta biehrai thiehpa nata biehrai parohpa he bo 1, 17 liata heta za y ta, cha cha biehrai paroh thâtih heta za reih ta, Khazohpa ta ryhpa cha Mawsi hmâpa ta pie ta tahpa ta, Zisu Krista a vaw luah ta, Zisu Krista zawhzi ta pachhana vâ kraws liata a raihria a patlô hlâ via ta cha, he Mawsi ryhpa, biehrai parohpa ryhpa ta chhihthapa nata ryureipa eima châ tyh. Zisu Bethlehe viahchao liata pih ta, kraws liata thi ta, a thyu heihnapa hlâ via ta, ngiapâtuhpa Khazohpa sawnawh zy a pahniehnapa cha, Khazohpa ta ryhpa cha Mawsi hmâpa ta a piepa, Mawsi hmâpa ta ryhpa a piepa, kha daihti liata cha, paraopa khiah cha ama paraona hawhta, hriena ryhpa hawhta, dâh hawhta ryureipa hmiachhiepa ama châ. Ngiachhiena, ngiathainapa kha, atahmâ hawhta ngiachhiena ta zawngiahnapa zy, kyhpachânapa zy kha a za sôh kaw ta theipa a châ. Hâh vâta hâh, mo vâta mo tahpa daihti liata cha rei ei ta, Zisu phei thaby liata chanô apheina ta patupa chhao kha, Mawsi ryhpa hawhta ryureisapa awpa ta ama khopa vâta Zisu phei thaby liata vaw chei ei ta, Mawsi ryhpa hawhta ryureipa châ ei sala cha lô ta vaw sô awpa ama châ. Nata Zisu Krista a vaw luah vâta, Zisu Krista vâta Mawsi ryhpa hawhta a chô liata, kha chanô sihryhpa chô liata ryureinapa a tlô leipa, Mawsi ryhpa hawhta ryureina a dao leipa chanô vâhnei chi kawpa a châ. Cha hawhpa daihti liata a pahrâpa cha, za châ bâ pi ta keimo chhao, cha cha biehrai paroh daihti liata pihpa, khihsapa ngiapâtuhpa eima châ leipa he eima vâhnei ngaita. Cha cha he lâ liata, Luka liata vâlyuchâpazy hnohta, mietakuh vaituhpazy hnohta vâlyuchâpazy ta moto châta thâtihpha aly ypa eima cha vaw tlôkhei ei, tahpa ta moto châta thâtihpha cha khâ maw? Zisu Krista vaw pih ta, Bethlehe viahchao liata vaw pih ta, he hawsai vaw pih he khazia ma moto châta thâtihpha a châ na pa? Atanoh nô pakha ta saw phaoh ta, a saw vaw pih ta, khizaw châta thâtihpha a châ vei. Ano, ama nôvah nata chhôhkha nama, moh chi ta, zâna thâtihpha ama aly ei chi pa na tlâh cha, sawsapa thokha chhôh chi cha lam sawmsa zy, chisana tahpa zy a lam zy sawm y. Khazia ma Mari ta saw a sapa, Mari kala chhôh tawhta a vaw puapa hawsai he moto châta thâtihpha a châ? Zawhana bô 1 châh 17 liata Khazohpa ta ryhpa, Mawsi siepahliepa ta a piepa ryhpa, a ki leipa, chyhsa ryhpa ta thi awpa hawhta a hropazy châta, alô ta dai sao awpa chanô sihryhpazy châta, ryhpa hawhta, dâh hawhta alô ta dai sao awpazy châta pachhana pa, sapa thina pa, thlahpa thina pa a to awpazy châta, thlahpa ta sapa tlâna pa a vaw tlôna pa noh cha Zisu Krista a châ. Cha Zisu Krista atanoh ta hawsaih a vaw pi awpa eima hâ deipa Zisu Krista a vaw pi awpa he, ryhpa ta ryureina pa, paraona lymâ hawhta ryureina pa, ngiahthaina y leina pa su bie hra paraopa eima za reih cha khiahta Mawsi ryhpa zy ma vaw chu cha khiahta chu khitla vaw cha ta reih ma lei pawpi ta, na dei kaw cha, atheih bâpa, molei rai pha chei nawpa ta atheih bâpa, sa thisaih palo bâpa, molei rai pha chei nawpa ta thei thaipa zy siepahlie dei ta ta molei rai pha chei bâpa. Eima paraona lymâ hawhta lymâ thlai thlai ta ryureih vaw châ ta hmô awpa zy pi, atanoh Mawsi ryhpa daihti liata aphei nô aphei paw châpa zy cha, pasatuhpa sapa nata thlahpa thina lâ cha, Mawsi daihti no ta a parupa zy, Mawsi daihti no ta mara leituhpa châpa zy cha, thina na a châ. Atanoh hawma, Mawsi daihti ryhpa liata charei khao leipa Zisu Krista zawhzi ta ryhpa thiehpa a hneipa, Zisu Krista ryhpa ta hneituhpa ngiapâtuh châ lei charei pi, hawma aphei nô, hawma aphei paw zy ma, alô ta eima vaw sao khao, hawma thi khao e. Atanoh paraona tawhta biepa, thlahpa kei liata biepa zy, eima thlahpa patlâhna vâta eima sapa Khazohpa ngiachhiena a dao phapa, sapa chôta pamosapa eima châna pa liata heta, Zisu Krista cha eima châta thâtihpha a châ ngaita na tahpa tu, he Zisu Krista he eima zydua châta moto châta thâtihpha na a châ. Atanoh nô pakha ta saw a phaopa a papipazy cha, a palôh hrizy châta ma thâtihpha tlôh khao vei na, Zisu Krista cha khizaw, chhâvaw y lymâ awpazy zydua châ chhao ta thâtihpha na a châ. Avâ nata alei a pazaotuhpa Zisu Krista he a sôh ngaita na, cha Mawsi ryhpa maniah phiepa ta, Khazohpa ta ryhpa thiehpa Zisu Krista liata maniah a piepa eima thai châna pa, ngiahthaina nata ngiachhiena, kyhpachâna eima dao heihna pa ei chhaopa, apheina taotuhpa chhao ta Khazohpa ngiachhiena dao heih theina pa, ei paraona vâta mara pai lei ta, marapa chô liata hmo pha leipa taona palôhru ei phaohna chhao ta, moleina liata ei viavina chhao ta, ei moleina hawhta via reithôh ei châ khao leina pa cha Zisu Krista zawhzi na a châ e. Atanoh he moleina lymâ hawhta, Mawsi ryhpa hawhta eima chô liata ryureipa châ sala he khizaw liata hro tlâh ei khô pi na, chatlu chata moleina sa ta heta, Mawsi ryhpa liata maniah khô ta maniah patosa ta, ano seichâna liata maniah chhi awpa a châ ngâpa cha, Khazohpa kyhpachâna chata a daihti ta Zisu Krista maniah pie, Abeipa moh cha reithaipa tu eimo sy, Zisu Krista maniah a piena chhâpa cha, eima thai châna pa ngiachhiena eima dao heih thei nawpa ta, hmeiseihna pa Thlahpa Pathaihpa eima dao heih thei nawpa ta zy, Khazohpa ta azaona phapa eima hnei heih thei nawpa ta zy, eima paraona lymâ hawhta via reithôh lymâpa eima châ lei nawpa ta, ngiachhiena abei dyuchhai hnia ta, a ngiachhiena zawngiana kyhpachâna ngiahthaina eima to heih thei nawpa ta, chacha sapa vâta palôhru vâta thlahpa tlâna pa maniah pie thei nawpa ta Zisu Krista cha moto châta thâtihpha na a châ. Chacha, châhrasala cha thâtih moto châta thâtihpha liata eima pahno awpa ei khopa sia, ei khopa sa kawpa a châ. Cha khiahta cha Krismas hmeiseihpa cha khâ mâ, moto châta thâtihpha eima tahpa cha Krismas Zisu vaw pina noh eima lei tahpa a châ. Zisu vaw pina noh liata Krismas tahpa ta moh eima bipa he, Krismas hmeiseih cha khâ mâ, Krismas liata Khazohpa hmotaopa cha, Khazohpa kyhpachâna ta, marapa chyhsazy châta a sawchapawpa hneichhôhpa hnei liata sawchapaw matlupa maniah a pie. Cha khiahta cha Krismas hmeiseihpa a hmâ awpa khohpazy châta cha, mo hropa tawhta hmo pha, mo hropa kyhpachâna, mo hropa tawhta hmo daona hnabeiseihna daihti châ leipa ta, Krismas daihti liata Khazohpa hâ la ta mo hropa châta pie papuana daihti, eima hnei chhôhzy, eima hneina tawhta eima pasaina lymâ hawhta, mo hropazy châta la papuana daihti cha Krismas a za châ. Avâ liata hnei, chyhsa rônah chaipa, avâ liata lôsôh chaipa Zisu Krista cha alei mo châta piepa a châna no cha Krismas a vaw châ. Cha khiahta cha Krismas hmeiseihpa lei khohpazy pi châta cha, Krismas daihti liata heta sipasapazy, keima hlâta rairu via eima tahpazy, bao ngiah eima tahpazy, sala thla vâ liata dei chhei baozy châta, eima la papua hra awpa châ vei ma. Sawnawhzy châta, chysia a tao bina pazy, nie baopa pahapa chhao a nie thei lei awpa chhôhkha hluhpi y. Chapazy cha, thlahpa mo kho ta sai vâta, sapa mo kho dei châ leipa ta sai vâta, Khazohpa Christmas hmeiseihpa cha, Zisu Krista Khazohpa ta maniah a pie cha ama vaw dao thei hra nawpa ta Khazohpa vaw ta, he khizaw liata ngiapâtuhpa do zy pi châta, Khazohpa hneipa ei vaw, a pha hlapa ei tahpazy hnohta, Zisu Krista a vaw piepa maniah a piepa Christmas alyna châta a la papuana daihti ta eima hmâ khiah cha, cha liana chana moto châta thâtihpha cha, cha thâtihpha chana Khazohpa ta Zisu Krista maniah piena châpa, atanoh ta a chakaona cha ba pazao awpa ta bie a daotuhpazy mo phaona cha a châ. He Christmas thla, December thla he kheihta ma eima hmâ aw? Atanoh nôpaw hluhpi ta, atanoh saw hawtipa, kô 14 tawhta rei lâ ta hneipa zy hnohta pachai ta ei rei khohpa cha, he daihti liata heta hmo eima patu pasu hapa, eima pahnopasia hapa cha, chhâzaw ta dai vei, ama hro liata kha cha a baipa awpa a za châ. Chavâta bie hmeiseihpa pachuna daihti, hmo hmeiseihpa châna daihti liata a ypa nôpaw zy hnohta ei rei khohpa cha, Christmas hmeiseihpa yzie he eima sawnawh hnohta rei ei suh u, a pachu ei suh u. Nôpaw kha cha Christmas thla a vaw ngia ei ta, ama sawnawh ta ama nôpaw hnohta ama reipa cha, ei naipa he Christmas thla a nia bâpi ta chysia thiehpa nie kha ma ta cha maw, ama nôpaw hnohta ama hia, ama demand pa cha, kha maw Christmas hmeiseih ta chhâna vaw pachu tlôh leipa ei ta, kô zakô lâta, zakô kô pachâ lâta vaw tao chi vâta Christmas thlapa December thla liata ama sawnawh châta hmo ama taopa chao, chysia thiehpa, hmo thiehpa hnei nawpa thlapa, Christmas thlapa he chysia thiehpa, tao bina thiehpa, hmo thiehpa, hmo hneina daihti, nôpaw tawhta zy, mo hro tawhta daona daihti khamo ta vâta, Christmas yzie hmeiseih pahno leipa saw hluhpi y cha maw. Chavâta eima sawla kha Christmas he chysia thiehpa hneina, hmo thiehpa hneina thlapa ta hawhta a pahno tyhpa zy pi ta, Christmas hmo thiehpa hneina daihti châ leipa ta, Christmas cha mo hropa châta byhnâ châ daihti na, Zisu Krista Khazohpa ta maniah a piena Christmas hmeiseih cha kha, moto châ thâtihpha châna pa cha, bie hmeiseihpa pachuna daihti a châ. Atahmâ ta eima pachu lei cha khiah cha, Christmas hmeiseihpa pachu leipa ta, chysia thiehpa, hmo thiehpa kha tao lei awpa eima tahna châ leipa ta, eima taona a na dei kaw la cha liana hlâta peimawh viapa cha, Christmas yzie cha hmo thiehpa hnei daihti châ leipa ta, mo hropa châta la papuana, mo hropazy ta Zisu Krista he khizaw liata maniah a piena châpa Khazohpa cha, a hro tlaina, y tlaina ta pahno thei nawpa ta, tao theipa eima hneipa eima phana ra khoh ta la papuana daihti na châ. Sharing hawhta vaw rei khohpa cha, tahmâ he sawchanô kô 3 pa hnei ngâ hai pi ta, eima nôvah chhôh ta rei tyh pi ta, eima sawchanô cha heta Christmas chysia he zakô tawhta takô cha chalei khao lei awpa, chalei ma khao lei awpa, ei hra ta tlai ta awpa zy ta rei pi ta, cha liata, atahmâ tawhta kô 5 kô 10 liata, eima sawchanô hnohta bie eima rei awpa zy eima pachâ chhie. Christmas hmeiseihpa cha, chysia thiehpa chaleina daihti zy, hmo thiehpa hnei daihti châ leipa ta, atakô cha, zakô lâta kô kha kô no châ liata chysia phapa, a kyh thei khao lei awpa zy kha, mo hropa na, a kyh thei awpa zy hnohta pie papua sala, chata ano eima sawchanô no joyful mo to pie papua ta, ano ta hmo zy kaw pahno thai thei ta, na cha kô thôh na châ no ta, mo hro châta byhnâ na châ ha na, Krismas daihti liata na vaw la papua ha na, na chysia zy a chalei thei leipa, mo hro zy châta na vaw pie papua ha na, tahpa ta eima pachuna awpa, atahmâ tawhta palôhru phao chhihpa ta, cha cha nôpaw zy chô ta vaw reih pi ta, eima saw nawh pachu awpa zy, atahmâ tawhta kô 5 kô 10 liata pachu awpa bie zy, hmotaopa ta eima vaw patho chhih. Cha hawh chata, keima nôpaw hluhpi zy chô ta, eima saw nawh bie phapa, bie hmeiseihpa pachu awpa he, atahmâ tawhta kô 5 liata, atahmâ tawhta kô 1 kô 2 liata, kô 10 liata eima saw nawh he khâpa bie ma eima pachu, ano hro liata ngiatlâhpa, ano hro liata a reih hra awpa, ano thâtih liata a reih hra awpa ta, kei la kô thôh ei châ nawpa ta Krismas zy he, keima nô nata paw ta na pachu ei ta, pie papuana pa mo hro châta byhnâ châna thlahpa na châ na tah ei ta, tahpa ta khati ta ama testimony ama kaw reih hra awpa zy, ama testimony awpa zy taihta, pachâ phapa ta nôpaw zy heta, eima daihti, eima sona châ heta hmâh ei suh. Cha cha Krismas hmeiseihpa cha, cha dei châ vei. He Krismas thlahpa, December thlahpa he, kheihta ma eima pahno? Chyhsa raihriapa châ pi ta, sawhkhâ raihriapa zy, nie baw tlua liata a hlaopa chhie zy chhao eima châ. Thokha hluhpi ta cha a pachâ ei ta, office rai a hriapa, office a kiahpa zy pi ta, raihria liata, morei sa ta, a thlâh dâh no, tha pie lei daihti, diathlah daihti hawhta eima hmâh tyh. Krismas thlahpa liata, eima raihria liata zy ta, eima khihsa hro liata, diathlahna daihti ta hmâna thlahpa ta zy hmâh tlyma mawh na, mo hropa Krismas ryu phaohna châ leipa ta, raihriapa a râhsaipa zy, hmo peimawhpa Khazohpa ta maniah a taona châpa a râhsaipa daihti zy ta hmâh tlyma mawh na, chyhsa zy cha a pachâ pasia ei suh u. Office kiah daihti tlyh ta, kiah ta, a daihti tlyh ta a di khao leipa ta, reina hnei nawpa châta, mo hropa liata Zisu Krista khachina pahmô lei nawpa châta zy hmâh tlyma mawh na, avai ei suh u. Krismas December thlahpa liata heta, leiba a o riahphana thlahpa zy ta eima hmâh tlyma mawh na, mo hropa châta la papuapa ta, Krismas hmeiseihpa cha châ tlôh ta, leiba a o nawpa riahpha kaw ta, leiba a hiah ngâ nawpa, eima saw zy eima kyh pachâpa zy châta leiba la ngâ nawpa thlahpa zy ta eima hmâh tlyma mawh tahpa zy chi a chhih. Krismas thlahpa, December thlahpa he mo hropa uapa nawpa, mo hropa he zy uapa nawpa, eima sona, a pahneisana zy keima chôta eima sona châ ta mo hropa uapa nawpa, he zy uapa na daihti thlahpa ta eima hmâh tlyma mawh tahpa zy chi a chhih. Krismas cha la papuana daihti, Krismas cha mo hropa châta byhnâ châ daihti, Zisu Krista maniah piena châpa pakha hnohta châta, Krismas zy he ei pahneisa hra. Zisu Krista he khizaw liata Khazohpa ta maniah piena châpa Krismas zy he ei saw nawh hnohta pachu sala, ei thokha leipa zy, mo hropa hnohta pakha hnohta châta ei châ hra aw tahpa palôhru phaohpa ta, Krismas daihti eima pangai haipa liata heta, eima zydua ta palôh thiehpa phaoh ei sila, pachâna phaoh ei sila, cha hawhpa palôhru chôta, eima Krismas zy liata heta, eima daihti liata chhao heta Khazohpa Thlahpa Pathaihpa ta maniah a pahlao heih aw. Abeipa ta eima zydua châta byhnâ pie mawh sy. Amen. Thlahchhâna cha vaw hnei tua sala. Halleluiah, Abeipa eima Paw, kyh maniah pachâtuhpa, Krismas hmeiseihpa nata mo to châta thâtihpha cha, a sia naw leipa, a ki leipa ta eima reih, paki theituhpa nata, a yzie pahneisa theituhpa na, Thlahpa Pathaih chata nahthlietuhpa zydua hnohta, na châna hawhta nâma ta tlô palôhru liata bie reih hri mah y. Cha zydua cha Zisu Krista moh ta ei cha hiah. Amen.